Гьи пипӀяй килигайтӀани, жуван рикӀиз, руьгьдиз кужумдай гьар са жуьредин иер акунри вичихъ ялдай. Къвал-къвал аваз акъвазнавай кьве дагъди, Шагьдагъдини Базардуьзуьди чпин зурба акунралди гьейранардай зун. Са береда чина кӀвалер кьвед лагьай гьавадин айванрайни дакӀаррай дагъларин кукӀушар аквадайвал эцигдай. Шаиррин хьиз, илгьамдин яржалай адетдин инсанрин хияларни хъуьтуьлардай, абурун гьиссерал зул гъидай и акунри. Вил алудиз жедачир и иервилелай. Иллаки Шагьдин датӀана кьилел жив алай кьакьанди ялдай вири. Гьар са КцӀарвидин и дуьньяда виридалайни чӀехи муьгьуьббат Шагьдагъдив кьур кӀанивал тир. И гьисс са куьнивни гекъигиз жедачир. Шагьдиз икрамдай, адавай такабурлувал чирдай, адалди дамахдай инсанри. Четинвилеризни дарвилериз, тӀурфанризни саврухриз таб гунин сирер гьадавай чириз алахъдай. Гьар са КцӀарвидин и дуьньяда виридалайни чӀехи мурад Шагьдагъдин кукӀушдал акьахун тир. Акьул-балугъ хьайи йикъалай и мурад адан рикӀе гьатдай, ам кьилиз акъатдалди секин жедачир. Садбур чпин мураддив агакьдай, муькуьбур уьмуьрдин эхирдалди дагъларихъ цӀигел яз, гьайиф чӀугваз амукьдай. Чун аял тир берейра, гатфар алукьайдалай гатун эхирдалди КцӀарвийрин ихтилатрин и кьилни, а кьилни Шагьдагъ жедай. Июлдин варз лагьайтӀа, дагъдиз физвайбурун варз хьиз вирини сейли тир. КукӀушрихъ ялзавайбурун тӀварар виридаз чир жедай. Вад-ругуд касдикай туькӀуьрдай ихьтин кӀеретӀар дагълариз рекье гьатдалди, абур кьакьан кукӀушрал акьахдалди вири гьабурукай рахадай. Фейибур элкъвена хтайла, абуру кимерал, магьлейра, кӀвалерин вилик дагъларикайни суварикай, анрин иервилерикай ихтилатдай. Вирида пагь атӀанваз мурад кьилиз акъатнавай бахтаваррин ихтилатрихъ яб акалдай. Вишра ван хьунилай садра вилералди акун хъсан тирди чаз аялриз чизвай. Шагьдагъ акун виридан хьиз чи эрзиманни тир. Ам акваз кӀан цӀигел тир чун. Эхиримжи вахтара чи рахунар вири гьадакай тир. Мектебдиз пуд вацран вахтунда сагърай лагьана, жуван аялвилин кьадар авачир къайгъуйрихъ квай чун. Июлдин рикӀ ахъайдай гуьлуьшан йикъар алукьнавай. Чи кар-кеспи экуьнин яралай йифен кьуларалди магьледин аялрихъ галаз къугъун тир. Зи таяр-туьшер чӀехи хьана, яка чӀарчӀе авайтӀани, зун гьелени аскӀан буйдин яхун чӀулав руш яз амай. ЧӀарар гадайрин саягъда куьруьз атӀанвай, тандал датӀана шалвар алай зун рушаз ухшар тушир. Гадайри махсус ихтилатар ийидайла, яни санал ятӀани меслят гъидайла, адет яз рушар чпив агуддачир. Зал атайла, «КӀампӀул, вун амукьайтӀан жеда», — лагьана хъуьредай. РикӀяй хвеши жедай заз. Авайвал лагьайтӀа, зи къилихарни рушарив къведайбур тушир. А юкъуз чун ругуд: зун, ТӀатӀи, МутӀ, ЗдукӀ, ПӀинцӀ, ТутӀус КьенчӀеб пелел ацукьнавай. Инлай агъа мягьлеяр капун юкьвал алайди хьиз аквадай. Къуьн-къуьневай Шагьдагъни Базардуьзуь акьван иер тир хьи, чна пагь атӀана абуруз килигзавай. Аялрай садайни ван акъатзавачир. Шагьдин жив алай кукӀушдилай иллаки вил алудиз жезвачир чавай. Са гьихьтин ятӀани пашманвал какахьнавай, гъам авай чи килигуна. Садлагьана ТӀатӀидал ван акьалтна. Шумуд йисар я, им-ам Шагьдагъдиз физ-хквез, чнани инал тӀамбулар ягъиз. Ада кагьарди бамишнаваз лагьана и гафар. Вазни Шагьдагъдал акьахиз кӀанзава тахьуй? — МутӀа адал гаф вегьена. Зун нелай усал я кьван, — вичелай рази яз жаваб гана ТӀатӀиди. Акъваз кван, я кас, цавук гурар кутамир, — ТутӀуса ТӀатӀидин хъел къати авуна. Анжах и айгьамдикай хуш атанач ТӀатӀидиз. Ада хъел къвена: «Тара авай тара тур, чӀуру гафар къене тур», — лагьана. Ахпа хълагьана: Яда, уьмуьрда садра хьайитӀани ви мецел са кутугай гаф акъатдайди тушни? Ша чнани алахъунар ийин лугьудай чкадал вучиз сивиз къай гузва вуна? ТӀатӀидиз вичин хъел аладариз кӀанзавай береда язух ТутӀус гьатнавай хьтин тир адан гъиле. За дуьз тушир вуч лагьана кьван? Гьим я вун дагъдиз ахъайзавайди? Цуьквер бадедиз ван хьайитӀа, ада ви кӀарабар хада. Экъе хва, вун раб кутаз риб хкуддайбурукай я хьи. За мус бадедивай рухсат къачурди кьван? КӀантӀа пака зун дагъдиз рекье гьатин, вуна килиг. ТӀатӀи къапарай акъатна. Гьей, иниз килиг, вун дагъдиз фин патал фадлай кӀвачин я, зак тахсирар кутамир. ТутӀуса далу чилиз ягъанач. ТӀатӀиди дуьз лугьузва ман, чи таяр-тушар ништа шумудра дагъдиз акьахна эвичӀнаватӀа, анжах чун дидейрин вахчагрикай галкӀана ацукьнава. МутӀа ТӀатӀидин пад хвена. Им акурла ТӀатӀидин вилери рапрапарна. ПӀинцӀан рикӀяйни хьана и гафар. Мад лугьумир. Ша чна и кар кьилиз акъудин, тахьайтӀа рикӀяй тӀвек акъатда зи. ТӀатӀиди икӀ лагьайла, вири хвешила адахъ элкъвена. Тек ТӀутӀус куьтӀни тавуна акъвазна. Шагьдиз рехъ Лацарин хуьряй я. Сифте чун гьаниз фена кӀан я. Аниз фидай са машин жагъурун герек я, — ТӀатӀидин мецик зуьр акатнавай. Машин авач кьван. Туту халадин хва Изетуллагь халуди КцӀарай Лацариз физвай автобусдин шофервиле кӀвалахзавачни? Ам гьар юкъуз экуьнин сятдин 7-даз хуьруьз рекье гьатзава. Инай хуьруьз 2 сятдин рехъ я, — хвешила лагьана за. И гафар ван хьайила, ТӀатӀи захъ элкъвена. КӀампӀул, вун кӀвачин жемир, рушарин чка туш анаг, — МутӀавай акъвазиз хьанач. Руш аку ман! Адан и гафарал вири ваназ хъуьрена. За лагьайтӀа, абурун гафар кваз кьунач. Зарафатдин чка туш, рехъ гзаф яргъалдини я, четиндини. ТӀатӀиди и гафар лагьайла, завай акъвазиз хьанач. Куьн викӀегьбур, зун ажузди хьана ман. Куьн жувалай пара рази хьтинди я. Жув пара кӀандай, масад кваз кьадачир дурахъанар я куьн. Черки хьиз жувахъ ялдай жувахъанар я куьн. Садани жаваб ганач. Анжах зи хъел сакӀани элекьзавачир. Куьн цавуз акъатайтӀани, чиле акӀайтӀани, дагъдиз зунни къвервал я. Ван хьанани квез? ИкӀ лагьана, чин элкъуьрна за. Заз жуван вилин накъвар масадаз акуна кӀанзавачир. ТӀатӀидин ван гила хъуьтуьлдиз акъатзавай. КӀампӀул, заз ви хатурди хкӀуриз кӀанзавачир. Вуна жува фагьума. Куьбуруз хабар хьайитӀа, гьихьтин цӀай акъатдатӀа чиданвац? Чун гадаяр я, гатайтӀани эхдайбур я. КӀвалевайбурун телегь-билегьриз вавай таб гуз жедани? Ада мад яргъи хъувунач. Яргъи авуникай хийирни авачир. Аялриз, гьа ТӀатӀидиз вичизни рагъ алай югъ хьиз чизвай хьи, зун гафунилай элячӀдайди туш. Гьа юкъуз ТӀутӀусалай гъейри чун вадни Шагьдагъдиз фидай икьрардал атана. Заз бубадикай кичӀеда, — лагьана, ТӀутӀусаз чахъ галаз рекьиз акъатиз кӀан хьанач. Муькуь юкъуз нянихъ чун Изетуллагь халудин кьилив фена. Адахъ галаз ихтилатна, чаз Шагьдагъдал акьахиз кӀанзавайди малумарна. Ада чун вичихъ галаз Лацуз тухуда лагьана гаф гана. И кар магьледа садазни чир тавун тӀалабна чна адавай. Изетуллагь халу, вуна чун Лацуз тухв, чна ви гьенел алай кӀарасар са йикъан къене салаз ялда, — лагьана гаф гана ТӀатӀиди. АкӀ хьайитӀа, за куьн хкинни ийида, — хвеши хьана касдиз. Кьве йикъалай ТӀатӀи, МутӀ, ЗдукӀ, ПӀинцӀ, садни зун экуьнин сятдин 7-дан зураз кӀвалевайбурукай чинеба автовокзалдал алай. Гьарадав къене недай затӀаривни чими пекерив ацӀана са гьебе гвай. Сятдин 7-даз Изетуллагь халудин автобус атайла, чун Лацуз физвайбурухъ галаз санал машинда ацукьна. Хвешила вучда чизвачир чаз. Сад лагьай гъилер тир чун икӀ санал, садазни талгьана, чинеба яргъал рекьиз акъатиз. Няналди чахъ садни къекъведачирдан чӀалахъ тир чун. Вучиз лагьайтӀа чун садрани няналди кӀвале жедайбур тушир. Нянихъни чӀехибурун кьил нехирдай хтай мал-къарадик какахьна, чун абурун рикӀел хтун тийин мумкин тир. Амма муькуь йикъан нянихъ, кӀвалевайбур хабар кьадалди, Изетуллагь халудин ПАЗда аваз КцӀариз элкъвена хтана кӀанзавай чун. Автобус 2 сятдилай Лацуз агакьна. Вири эвичӀайдалай кьулухъ Изетуллагь халуди чаз лагьана: Куьн инра рехъ алатна амукьдайвал тахьуй гьа. Аялар туш чун, — жаваб гана ТӀатӀиди. Ахпа касдин рикӀел хкана. Изетуллагь халу, аку, ваз чун, чазни вун акунач гьа. Хьурайни? Хьурай ман. Лугьуз тежедай хьтин гуьлуьшан югъ тир. Рагъ авайтӀани, ада са акьван кузвачир. Лацарин иервилери пагь атӀанвай чи. Чарчарин дередиз эвичӀайла чай гьарай акъатна. Ина кьакьан рагарилай куьрс хьана, гугрум къачуна, дерин кӀамариз авахьзавай шумудни са чарчар авай. Кьуд пата цуькверин халичаяр экӀя хьанвай. Гьар камуна чаз уьмуьрда садрани такур хьтин цуьквер ахъа хьанвай. И лацу, хъипи, вили, яру цуьквери чуьллерин къацу махпурдив кьазвай хьи, чавай абурулай вил алудиз жезвачир. Чун хуьряй цӀийиз акъатнавай хьи, Изетуллагь халуди чи гуьгъуьна гьарайна: Аялар, акъваз! Чун акъвазна. Ада кьулухъай къвезвай чубанрин куьч къалурна лагьана: Инагар квез чидай тамар-пелер туш гьа. Гзаф четин рекьер авайди я ина. Рехъ чир тахьайтӀа, куьн фейи падни чир хъжеч. И чубанар дуьз Кабаш дагъдал физвайди я. Куьнни гьабурун гуьгъуьна гьат. ИкӀ генани фад агакьда куьн. Юргъа балкӀанраллаз агъадкай къвезвай кьуд чубан чаз махара авай кьегьалар хьиз аквазвай. Абурун гуьгъуьна аваз лапагарни чубандин кицӀер физвай. Чунни хвешила и куьчдин гуьгъуьна гьатна. 2 сятдиз мукьва рехъ фейидалай кьулухъ чи эвелан шадвилинни гьейранвилин гелни амачир. Галатна гьалдай фенвай чун. На лугьумир, дагълариз фидай рехъ чна фикирзавайдалайни четин тир кьван. Ам гагь кьакьан гуьнейриз хкаж жезвай, гагьни аскӀан кӀамариз эвичӀзавай. Мадни 2 сятдин рехъ атӀайдалай кьулухъ чи вилик лугьуз тежедай хьтин иер са яйлах ахъа хьана. Кьакьанвал чи буйдив къвезвай цуькверин юкьва чаз чун хквазмачир. Цуькверин ниди кьил элкъуьрзавай чи. Галатунни рикӀелай алудна, епинай цӀийиз ахъайнавай данайри хьиз цӀингаварзавай чна. Чи шаддаказ гьараюнар, къужахар кьунар акурла, чубанрин пӀузари хъвер акатнай. Гьей, аялар, эрчӀи патай ша, ина булах ава, — лагьана чубанрикай виридалайни кьуьзуьда. И 2 сятдин къене сад лагьай гъилера адан сивяй са гаф акъатнай. Рекьин эрчӀи пата лап лацу къванерин кӀаникай ргаз, шуршурдив авахьзавай булахдин яд акьван къайи, акьван дуру тир хьи, ам хъунивай хъваз кӀанзавай чаз. Чин-гъил чуьхвена, жувал хтанвайтӀани, кӀвачери чаз яб гузмачир. Иллаки зи ял атӀанвай. Анжах лезги намусда гьатна, ажузвал хиве кьаз кӀанзавачир заз. Гадай рекье хуьнарникай кичӀезвай. Чун цуькверин юкьва пелеш яз акурла, кьуьзуь чубандиз чи язух атана. Лугьудайди герек я хьи, я зимекьар, куь и чуьллера вуч мер гвайди я? Маса кар-чӀал авачни квез? Диде-бубайри куьн гьикӀ лагьана кӀваляй ахъайнавайди я? Са геренда чаз телеф-белех авурдалай кьулухъ ада муькуь чубанриз чун къалурна лагьана: Гадаяр, язух я и аялар. Галатна гьалдай фенва, абур балкӀанрал акъадарна кӀанда чна. Мудни ТӀатӀи сада, ПӀинцӀни Здукь муькуьда, зун лагьайтӀа, кьуьзуь чубанди акъадарна чпин балкӀанрал. Шулухъ хьанвай кӀвачериз эхирни регьятвал хьана зи. Хвешила авай чун. БалкӀандилай дагъларни яйлахар, вацӀарни булахар акьван хъсандиз аквазвай хьи. Гьар камунал са иервал гьалтзавай. Вил алуд тежер, рикӀ ацӀун тийир иервал. Ви тӀвар вуч я? Са геренда чубанди хабар кьуна завай. Асгар. Вун нин руш я? Абдулрзадин. Гьи Абдулрзадин? Колхоздин седривиле кӀвалахзавай? Эхь. Куь фамилия Разаханов яни? Квез гьинай чида? Мягьтелвилелди жузуна за. Чан руш, ви буба зи чӀехи дуст я, чна санал са пуд кьел тӀуьнвайди я. ИкӀ лагьана, садлагьана ада зун вичихъ элкъуьрна. Гьайбат халу, чир хьаначни ваз зимекьдин вилера авай зимекь? Гьелбетда, чир хьана. Зимекьдин вилера авай зимекь гафунилай чир хьана. Хвешила вучдатӀани чизвачир заз. Зи бубадин хвана-хатир Гьайбат халу шумудра чи кӀвализ мугьман хьанай. Зарафатар гвай ам атайла, бубадин кефияр бумбар жедай. ТӀуьна-хъвана ихтилатрал илигдай абуру. Вун дагъдал акьахзавайди бубадиз чизвани? Хабар кьуна Гьайбат халуди. Ваъ, хъсан кар туш им. Дагъдиз фена-хтун кьве югъ жеда. Куьн гьина аватӀа тийижиз рикӀи-рикӀ неда кӀвалевайбуру. За чӀукьнач. Са герендилай чубанри алачухар авай чкадиз агакьайла, кицӀер ав къачуна чи вилик суьрна. Гьайбат халу балкӀандилай эвичӀна пунайрикай садаз гьахьна. Анай 16-17 яшарин гададихъ галаз экъечӀай ада вуч ятӀани лугьузвай. Са герендилай гадади балкӀандив Лацар галайнихъ чамариз туна. Гьайбат халу хтайла, рекьиз давамна чна. Рехъ куьтягь жезвачир хьи, жезвачир. Мадни 3 сят ара датӀана фейидалай кьулухъ чубанри балкӀанрилай эвичӀна са геренда ял ягъун меслят акуна. Хвеши хьайи кьван вуч тир чаз. БалкӀандилай эвичӀайла, гьерекат тийиз кватнавай, гацум хьанвай чи кӀвачери чил кьазмачир. Чун векьерал ярх хьайила, Гьайбат халу хъуьрена. Са геренда къарагъмир, кӀвачер ахъа хьурай куь. ГьакӀни хьана. Са герендилай чи кӀвачери чил кьуна. Чубанар суфра ахъайна ацукьайла, чнани чав гвай зун-вун акъудна. Чавай хьайитӀа, и ризкьи кьве йикъалди чаз бес хьана кӀанзавайди тир. Анжах чал жанавурдин каш ацалтнавай. Чи ризкьидикай са гъвел кьванни амукьнач. Фу тӀуьнни ахвариз фин сад хьана чи. Чубанри эверначиртӀа, ништа гьикьван чӀавалди ксана амукьдайтӀа. Зун балкӀандал акъадардайла, Гьайбат халуди датӀана зи язух чӀугвазвай. КӀарабрин гъал хьтин ви чуьллера вуч ава эхир? Кьиле акьул авайди кӀваляй экъечӀна дуьньядин а кьилиз фидайди яни? Вахъ дагъдал акьахдай чан авани, я Азгар? Уф гайитӀа, чилел алабар жедайвал я вун. Кабашдагъдиз агакьиз пара амани? Арадиз гаф вегьин патал жузуна за. Аллагьди рехъ гайитӀа, 2 сятдилай агакьда чун Кабашдагъдиз. Рекьин амай пад КцӀар вацӀун кьер тирвал зурба кьваларай тӀуз физвай. Гуьгьуьрум къачуна авахьзавай, чӀехи къванерни вичихъ галаз тухузвай и вацӀун кьер тирвал са азим чӀавуз фена чун. ВацӀу чаз рехъ къалурзавай. Чун Кабашдагъдиз агакьайла, рагъдан хьанвай. Лацарин виридалайни чӀехи чарчар тир Гургурдин акунри чи пагь атӀанай. Кабашдагъдин кукӀушдилай ятар кӀватӀиз, гуьгьуьрум къачуна авахьзавай, 30 метрдилай кьакьан тир и зурба чарчардин ванци чи чандик кичӀ кутазвай. КцӀар вацӀун кьил, адан ятар кӀватӀ жезвай чка акьван иер тир хьи. Гургурдин лап патав акъвазнавай чун. Чарчардин къайи стӀалар чи чина, гъилера акьаз, чандиз ахвашвал гъизвай. И акунри яргъал рекьин юргъунвал алудзавай чалай. Чубанри Кабашдин ценерив гвай кьве зурба кьвалан арада пунаяр ягъазвай. Чна са къерехдик ацукьна, вил илисна абуруз килигзавай. Ахпа ксари суфра ахъайна, чаз эверна. Фу аквазвайни вилериз? Аман амачир чи чанда. Чаз кӀанзавайди кьил эцигна ксудай са чка тир. Чубанар гъавурда кьур хьтин тир и кардин. Са герендилай чун вадни са пунада тунай абуру. Гар гана ацӀурнавай са месел сад-садан патавай ярх хьунни ахвариз фин сад хьанай чун. Экуьнахъ виридалайни вилик зун ахварай аватнай. Месин са пипӀел гьа са къайдада юза тахьана ярх хьанвай за какунай юкь са гуж-баладалди дуьзар хъувунай. Пунадай къецел экъечӀайла, тӀебиатдин иервили юкьван тӀал гьа сятда рикӀелай алуднай зи. Кьуд пад дагълар тир и кӀамун эрчӀи патай, кьакьанрай авахьзавай Гургурдал лацу каф акьалтнавай. И чарчар заз дуьньяда акур виридалайни иер муьжуьдат тир. И иервилик са гьихьтин ятӀани такабурвал, зурбавал квай. Чарчардин чандаз кичӀ твазвай къайи ятари, патарив гвай кьваларал гьалч жез, икьван гагьди чаз ван татай хьтин ванер акъудзавай. Адан кьилив Кабашдагъдин цӀиргъина авай кьвалар квай. Пунаяр янавай чкадал алай кьваларин акунри пагь атӀузвай чи. Гьар кьвалан ценерив са жуьредин цуькверин халичаяр экӀяйнавай тӀебиатди. Сана вили, муькуьна хъипи, патавай хьиз лацу цуьквер ахъа хьанвай. Ина цуьк акъуднавачир са чӀиб чилни авачир. Абурал кӀвач эцигиз гьайиф къвезвай чаз. Кьуд пата вил къекъуьрайдалай кьулухъ за пунадин вилик акъвазна гьарайна: «Гьей, дураханар! Куьн иниз ксун патал атанвайди яни? Нисин хьана хьи, фад къарагъ». Аялри кӀанз-такӀанз вилер ахъайна. КьечӀер ганар ийиз, заз килигзавай абуруз исятда чпин ширин ахвар ханвай залай такӀан кас авачир. Са герендилай КцӀар вацӀун къайи мурк хьтин цик чин-гъил чуьхвена, гьебейра авай пек-лек акъудна, дагъдал акьахун патал гьазурвилер акваз эгечӀна чун. Кухъ галай, къен чими кӀвачин къапар алукӀна, тандал чими перемар, кьилел пармакар гьалсна. Чун кӀвачин хьайила, чубанри чаз фу-чай гьазурнавай. Фу тӀуьна куьтягь хьайила, Гьайбат халуди сивихъ хъвер кваз чаз рухсат гана. Шагьдагъдал акьахиз кӀанзавайбуруз Аллагьди вичин рехъ ахъайзавайди я. Къе куь бахтуна хьиз гьавани хъсан жеда. Ахпа ада жузуна: «Куь командадин чӀехиди вуж я?» Чна вирида ТӀатӀи къалурна. Аку, чан хва, куьн сифте Кабашдагъдал акьахда. Анай са сал руьшдуни вичи куьн гьанихъ тухуда. Ахпа къеняй тӀвек акъатнавай са кьвал акъатда куь вилик. Гьадан виликай чапла патаз элкъведа куьн. РикӀел хуьх. ДатӀана Шагьдин кукӀуш галайнихъ фин герек я. Са кьадар фейидалай кьулухъ куь къванерин вирел гьалтда. Гьана я рехъ. Са тӀимил четин я анай экъечӀун. Адалай алатайла, гуьнедихъ элкъуьгъ. Ина мад маса рехъ авач. Къванцин гуьнедин гуьгъуьналлаз куь вилик живедин рехъ ахъа жеда. Гьа рехъ кьуна, ял ягъиз-ягъиз дуьз кукӀушдал акьахда куьн. ЭвичӀун акьахунлай регьят жеда. Хъсан рехъ хьурай квез. ИкӀ лагьана, ада чун Гургурдин кӀвачерик квай, КцӀар вацӀалай элячӀун патал тӀебиатди вичи туькӀуьрнавай муькъуьн патав, кьил-кьиле ганвай кьве кьвалан винел акъудна. Накьанлай буба хьиз датӀана чи къайгъу чӀугвазвай Гьайбат халу чи рикӀиз акьван чими хьанвай хьи. Шагьдагъдин кукӀушдал акьахун гьар са касдилай алакьдай гьунар туш. Заз аквазва, куьн викӀегь аялар я. Анжах чир хьухь, зун Шагьдагъдал акьахдайла, квелайни гъвечӀи тир. Садазни са куьникайни кичӀе жемир. Живедин рекьяй фидайла, сад-садавай къакъатмир. ИкӀ лагьана, чун рекье туна Гьайбат халуди. Гьа икӀ, сад-садан гуьгъуьна гьатна чун. Чахъ луварар акатнавай. Кьуд патахъай чаз килигзавай иервилер вилериз куьчардай мажал жагъизвачир чаз. Кьваларин, абурун хкатай рагарин гьайбатлувал датӀана чи кьилелай элкъвезвай соларин, и дагъдин къушарин ванери амайдалайнар тухарзавай. Гагь-гагь дагъдин кьилелай элкъвезвай лекьери сирнавун акваз руьгь акатзавай чак. Шагьдагъдин гирве къвердавай мукьвал жезвай хьиз аквазвай. Амма гьеле са шумуд сят рехъ фена кӀанзавай. Кабашдин кукӀушдал акьахиз мукьва чи виликай са лекь луварар ахъайна са легьзеда цавуз хкаж хьана. Ада Кабашдинни Семен дагъдин арада ахъа хьанвай дерин кӀамалай цӀар ягъизвай. И кӀамуз килигайла, вилерилай мичӀивал физвай чи. Садлагьана лекьрен лувардикай са цӀакул хкатна. Ам азим чӀавуз цава амукьна, ахпа кӀаму винелай агъуз элкъвез-элкъвез секиндиз чил галайнихъ фена. ЦӀакул чилел алукьдалди чна ам вилив хвена. Яргъалди кьван вуч тир цӀакулдин рекьин? Имни тӀеквен авай кьвал. Икьван зурба кьвалан юкьни-юкьвай яраб ни акъуднаватӀа и тӀеквен. Чун нубатдалди а тӀеквендай акъатна. Инай а пад чӀехи са тӀул тир. Фирдавай куьтягь тежер тӀул. Ам икьван гагьди чаз тагур хьтин аскӀан буйдин цуьквери вади ганвай. Ахпа Гьайбат халуди лагьай къванерин чӀехи вир гьалтна чал. КӀвачер къванерилай цӀуьдгъуьниз, гагь-гагь тентес хьана чилел ярх жез, къарагъиз, рекьиз давамна чна. Эхирни и четин рехъ кьилиз акъатайла, пелеш хьайи чун къванерин винел ярх хьана. Садахъни кам вегьидай аман кумачир. Зун кьейитӀани инлай къарагъзамач. Зун галачиз вач, — лагьана ПӀинцӀа. Вилер мичӀун кумазни накь кьейибур хьиз ахвариз фена ам. Са сят кьван ял ягъайдалай кьулухъ ТӀатӀиди чун са гуж-баладалди кӀвачел къарагъарна. Я залумар, инай элкъвена хъфинни авайди эхир. Ингье, ПӀинцӀ сакӀани къарагъариз жезвачир чавай. Вичиз чими хьунивай, гуьнедай агъуз къванерин арадай шуршурдив авахьзавай цӀранвай живерин къайи ятар хъвадалди пӀузарар чурч хьанвай адан. Вилер ифин алайбурун вилериз ухшар тир гададин. МутӀа адаз минетна: Жан ПӀинцӀ, вуч жеда, кас хьухь ман. Я кьей хва, касвал амукьдани ина? Физвач зи кӀвачер. Яб акалзавач абуру захъ, — цӀугъна ПӀинцӀа. МутӀа чи вилик квай гуьнедилай аквазвай живедин рехъ къалурна адаз. Инал кьван атана, кьулухъ элкъвен гьич инсафдай яни? Четин рехъ атӀанва чна. Са тӀимил кьванни фейитӀа, кукӀушдал акьахдайвал я. Вуч жеда, са кӀус викӀегь хьухь ман. Ада зун къалурна: Вун кӀампӀул кьванни хьаначни? И гафар ван хьайи ПӀинцӀ чарасуз кӀвачел къарагъна. Чун гъиле авай кӀирер жиле акӀуриз-акӀуриз, са кам физ, ял ягъиз тик гуьнедиз акьахзавай. Четинди кьван вуч тир рекьин? Галатна кӀарарай акъатнавай чун. Живедин рехъ гатӀунай кумазни, къетнен цӀай акъуддай чимивал хенжелди хьиз атӀузвай къаю эвезна. Чна чи гьебейра авай кьван пекер вири сад-садан винелай алукӀна. Сун кӀерпӀеяр вилериз авуднавайтӀани, мекьилиз зурзазвай вири. Чи садани кӀвачин къапар регьятбур тушир. КӀанер цӀалцӀам яз, къенез жив ацӀузвайвиляй абуру чи жан туьтуьниз гъанвай. Гуьне лагьайтӀа, къвердавай тик жезвай. ТӀатӀи вилик квай. Адан гуьгъуьна аваз МутӀ, ЗдукӀ, ПӀинцӀ, эхирдани зун физвай. Гила вири галатна гьалдай фенвай. Ацукьдай чкани авачир. Анжах цуквал ацукьна са геренда ял ягъиз жедай. Къвердавай са кам физ, акъвазиз, рехъ давамарзавай чна. Садлагьана ЗдукӀ шехьна: Физ жезмач завай. КӀвачер хкатзава зи. Галатнава зун. Зун ахмакь куь гафарал алцур хьана иниз вучиз атайди я? ТуцӀусаз кьванни акьул хьаначни заз. ЗдукӀ акӀ шехьзавай хьи, чи рикӀин кьил атӀузвай. Ам акуна, ПӀинцӀни шехьна. Чун вучдатӀани тийижиз амай. Иллаки ТӀатӀиди вичи вич квадарнавай. Чалай са йис чӀехи тир ам. Гьавиляй амайбуруз аялриз хьиз килигзавай. Эхирни вилербур авуна, ТӀатӀи ЗдукӀал, МутӀни ПӀинцӀал гьавалат хьана. Са гужалди абур секинарайдалай кьулухъ чакай бизар хьанвай ТӀатӀиди лагьана: Аку, рикӀел хуьх. Рехъ дефенмаз куьтягь жедайди туш. Чун ксар ятӀа, лагьай гаф кьилиз акъудна кӀанзава. Квез зун галатначир хьиз жезвани? Зунни ракьукай туш. Анжах заз чизва хьи, зи куьмекдиз залай гъейри садни къведач. Гьарада вичин кӀвачери тухузвайди я. Чун аялар туш эхир. Садни чир хьухь. Исятда кьулухъ элкъвен вилик финлай четин я. Чун анжах вилик фена кӀанзава. ИкӀ лагьана, хъел кваз рехъ давамарна ТӀатӀиди. Адан гафари чаз виридаз кӀевелай эсернай. 2 километрдин живедин рехъ са шумуд сятдин къене кьетӀна, эхирни Шагьдин кукӀушдал акьахнай чун. Инаг жив алачир, гъвечӀи-чӀехи къванерив ацӀанвай чка яз акурла мягьтел хьанай чун. Чи юргъунвал са легьзеда алатна. Сад садан гарданра гьатна гьарайзавай чна. Дуьньяда чалай бахтавар инсанар авайтӀа? Кьакьандай кьуд патавай дагълариз килигун чӀехи бахт тир. Хвешизвай кьван вуч тир чаз? Тек дагълар ваъ, цавун циферни чалай агъада авай. ТӀатӀиди хкадриз, дилида хьиз гьарайзавай: Чалай алакьна! Чна чи мурад кьилиз акъудна! Чун ксар я! Ван къвезвани квез? Чун халисан ксар я! Ингье чи шадвал са акьван яргъалди феначир. ЗдукӀан гьалар садлагьана чӀур хьанай. Вилик цик хьиз хьанвай ада датӀана экъуьчзавай. Адан гуьгъуьна аваз ПӀинцӀ кьил элкъвена ярх хьанай. Чна са гуж-баладалди ам вичел хкайла, ПӀинцӀани экъуьчнай. МутӀан гьаларни са акьван хъсанзавачир. Са герендилай ТӀатӀидин рангарни атӀана. Абур кьилин тӀалди явашарнавай. Кис хьана гьарма санал ярх хьанвай. Са зун тир цавара авайди. Санагни тӀазвачир зи. Хвешивиляй заз жув эцигна къахчудай чка жагъизвачир. Гадайри мягьтелвилел заз килигиз, зи чандин кӀевивилел пехилвалзавай. ЦӀицӀ хьтин им аку садра, на лугьуди им чахъ галаз дагъдиз акьахайди туш, вичел хтай ПӀинцӀа лагьанай. Рушарин чан кӀевиди я, ЗдукӀа хъел кваз заз килигнай. Аялар са сят кьван гьерекат тежез амукьнай. Яваш-яваш чпел хквезвай абур. Нянин сятдин 5-даз чун рекье гьатнай. ЭвичӀун акьван регьят тир хьи. Гагь-гагь гьебеяр кӀаник кутуна живедай агъуз авахьзавай чун. Чи шад ванери инрихъ рай атӀанвай. Гьа атай рехъ тирвал кьулухъ элкъвезвай чун. Йифен сятдин 11-даз гургурдин патав эвичӀайла, чи вилик экъечӀай Гьайбат халу акунай чаз. Чун чара жедайла, ада вич Кабашдин агъа кьиле авай яйлахдиз фена кӀанзавайди я лагьайди рикӀел хтанай чи. Чна мягьтелвилелди: Вун яйлахдиз феначни? — лагьана хабар кьурла, ада вичин саягъда: Я зи мекӀар, куьн дагълара текдиз туна завай аниз физ жедайни? лагьанай. На лугьуди, дуьньяда икьван ширин гафар ван хьайиди тушир чаз. Чун гьар са патахъай адак галкӀанай. Икьван четин рехъ атӀайдалай кьулухъ чал гьалтай сад лагьай инсан тир ам. Гьайбат халуди вичин спелриз звер гана гьарай-эвернай чаз. Фад ацукьна гьарада са бади хапӀа неъ, куь чандиз чим акъатрай, зи мекӀдин вилер авайбур. Муькуь пуд пуна амачир. Жегьил чубанар Кабашдиз фенвай. Гьайбат халудин пунадин вилик лагьайтӀа, цӀайлахъан квай. Адан цавуз хкадар жезвай цӀверекӀри йифен иервал артухарзавай. ЦӀайлахъандин винелай куднавай алюминиевдин къажгъандай кьуд патаз шурпадин иштягь ахъайдай ни чкӀизвай. Касди къажгъан суфрадал эцигна лагьанай: КӀус экъягъиз неъ, балаяр. Вижевай каш ктканвайди куьк. Къене вермишеллайни картуфлай гъейри са затӀни авачир а шурпадин дад хъсанда кьван вуч тир. Аждагьандин каш ацалтнавай чал. Ништа, гьикьван фу тӀуьнайтӀа чна шурпадив. Ахпа касди гъвечӀи алюминиевдин кружкайра аваз чай ганай чаз. Руфун тух хьанвай чаз чун мус ахвариз фенатӀани чир хьаначир. Экуьнахъ чун ахварай аватайла, Гьайбат халуди гьинай ятӀани мад кьве палган гъанвай. Ада чун палганрал акьадарна Лацара кьван хканай. Чара жедайла заз лагьанай: Абдулрзадиз зи саламар тух. Лагь хьи, лацуви Гьайбата вич чузазвай. Лацуз агакьайла мад са карди мягьтеларнай чун. Изетулла халуди вичин автобусдин патав акъвазна чи рехъ хуьзвай. Нянин и береда хуьруьз автобусди кӀвалахзавачирди, ам экуьнахъ атана гьасятда кьулухъ элкъвезвайди чизвай чаз. Касди вичин гафуниз амал авуни чак руьгь кутунай. Изетулла халуди автобусдин ракӀар ахъайна чун ацукьарнай. Гьа, гьикӀ хьана? Акьахиз хьанани квевай Шагьдагъдал? — лагьана хабар кьунай. Хьана, хордалди жаваб ганай чна. Лацувай цӀийиз яргъа хьайила, ЗдукӀан рикӀел садлагьана кӀвал хтанай. КӀвале гатана рекьидайди чун, лагьанай ада. И гафар чаз виридаз бес хьанай. КичӀевал какахьнавай пашманвал гьатнай садлагьана виридан рикӀера. КӀвалевайбуру чаз гьихьтин гьат кьадатӀа лугьуз, туькьуьл фикирри инадзавай чаз. Са кар шаксуз тир хьи, Шагьдагъдал акьахун чаз багьаз ацукьирвал я. Мягьтел жедай кар ам тир хьи, и йикъара КцӀарикай, яни хайибурукай фикирдай вахт хьаначир чаз. Гила кӀваликай веревирдер авунивай, чи бахтлувални шадвал гатун циф хьиз чкӀизвай. Бадеди вилерай хкидайди я зи гьар са затӀ, — лугьуз вич-вичик раханай ТӀатӀи. Хъел акатайла Чуьквер бадеди вичин вилерин экв, уьмуьрдин мана тир авайни-авачир хтул кӀарцӀив гатазвайди чаз виридаз хъсандиз чизвай. «Зун са вацра куьчедихъ тамарзу тадайди я бубади», — ЗдукӀа шел-хвална. ПӀинцӀаз гаф лугьудай аман авачир. Ифинди кузвай ам. Са гуж-баладалди вилер ахъайиз чаз килигзавай ада. МутӀ гьамишандилай секин тир. Сив ахъайна гафни лугьузвачир ада. Адетдин МутӀаз ухшар тушир ам. За вуч чӀугвазватӀа са Аллагьдиз чизвай. Анжах эхирдал кьван мягькемдиз акъвазна кӀанзавай. ТахьайтӀа гадайри зун чпин кӀеретӀдикай хкуддай. РикӀин къене лагьайтӀа, мецел гъиз тежер са кичӀевал авай. Бубадин зегьем квай чин герен-герен вилерикай карагъзавай зи. ТӀимил рахадай бубади чун икьван чӀавалди садрани гатанвачиртӀани, адан терсеба килигун бес жедай чаз. А килигунлай гатайтӀа, ягъайтӀа, экъуьгъайтӀа вичиз хъсан тир. Ада са гафни талгьана, вилин кӀаникай, хъел кваз килигайла, на лугьуди исятда чил кьве пад хьана, гьаниз аватда вун. Са шумуд варз вилик Агъа мягьледин аялрихъ галаз ккӀана тӀиш-пӀуз алатнаваз кӀвализ хъфейла, бубади дидедиз лагьанай: «Мад ихьтин са гъалатӀ хъувуртӀа, зи вилериз тахкурай ам». Идалай чӀехи негь авачир зун патал. Им акӀ лагьай чӀал тир хьи, бубади зун ади-бадидай атӀуда, зун галай патахъни килигдач. Гьа ихьтин туькьуьл фикиррив кьил ацӀанваз чун КцӀариз агакьна. Изетуллагь халуди чун автовокзалдиз ваъ, са кьил чи мягьледиз хутахна. Автобусдай эвичӀайла, ЗдукӀрин кӀвалин вилик гзаф инсанар кӀватӀ хьанвай. Абурун арада хъиляй зунжур чӀакьвазвай чи хайибурни авай. Чун, ракъини кана чӀухнавай, пӀузарар дакӀуна пехер акьалтнавай, са гужалди кӀвачел акъвазнавай альпинистар атана агакьайла, акваз-акваз абурун хъел элекьна. Сифте ТӀатӀидин бадедин ван акъатна. Чан бадедин лацу кард, вун дагъларал акьахнавайни? Ялла, ви гьунардиз кьий баде, ви кӀвачериз кьий зун. Ада ТӀатӀидин гардан кьуна пӀарцӀа-пӀарцӀдив хтулдин хъуькъвериз темен ганай. Чуьквер бадедин гафари гьасятда муькуьбурун муркар цӀурурнай. Акваз-акваз чи хайибурунни хъел элекьнай. Ифинди къеневай ПӀинцӀ гьасятда кӀвализ хутахнай хайибуру. ЗдукӀа вичин дидедизни бубадиз кьилел атайбурукай ихтилатзавай, абуруни гьейранвилелди яб акалзавай. МутӀ вут хьанатӀани акуначир заз. Зи вилериз маса затӀ аквадайвални тушир. Дидеди зав бубадин гафар агакьарзавай. Аку, Азгар. За вуч лугьузватӀа хъсандиз яб акала. Гила мад аялвилер хъийидач вуна. Пакагьанлай гадайрихъ галаз къугъун амач. Тандал шалварар алукӀун амач. Чуьллера гьатун амач. Идалай кьулухъ чна лагьайвал ийида вуна. ТахьайтӀа ви яргъивални гьяркьуьвал сад ийида. Гатаначир зун дидеди. Ахмурарначир заз бубади. Ингье зун руш тирди, муьжуьд лагьай синифдиз акъатнавайди рикӀел хканай абуру. Магьледин аялри, гьакӀни зи вахарин стхайри лагьайтӀа, заз кьегьалдиз хьиз килигзавай. Гьа йифиз ксудайла, дидеди заз Гьайбат халудал алцай бубадиз, чун дагъларал акьахун патал кӀваляй катнавайда хабар гайидакай ихтилатна. Бубади чи кьилел къада-бала татуй лугьуз, чун Гьайбат халудал гьавалатнавай кьван. Гьавиляй касди чалай вил алудначир. Изетуллагь халудин автобусдин месэлани бубадин тӀалабуналди кьилиз акъатнавай кьван. Бубадин и къайгъу чӀугуни зун шерзумарнай. Ам зи виле амайдалайни хкаж хьанай. Са бахтаварвилин гьава гьатнавай зи рикӀе. Зун жуван виридалайни чӀехи мураддив агакьнавай. Шагьдагъдал акьахнавай. Шумудни са чӀехибурулай алакь тавур и кар залай алакьнавай.